Vo connétre tui fa tsimije avoué é flou di montagne, que son portâé pe tote sorte de groupe, comme i sociétâ di viu j'alon de Chavije. L'an fé una campagne de promotion d'agricultura, adon chen l'é itâ recognu dri que l'é un signe du mondo paijan. É poué apré que l'a ju de zoueno que l'an adoptâ chen po motrâ cui chon. É poué dri apré l'a ju una polémique pe Gossau avoué 10 écoli que l'an portâ tsimije a ou'écoua. É poué i réjan l'a interdit chen, é poué ire un pou exagérâ chen que l'a fé. I diretu l'a di que l'a réaji un pou tro fôr. É zoueno l'an di que ouion ren que motrâ que amon o paì, ma en mémo ten l'an di que ire una sorta de réaction o vouéo islamico. L'a ju d'âtre j'acro, a coja que de mondo de ou'ex-Yougoslavie che chon mocâ da mujica folclorique di cambrade de classe suisse. Pe Willisau l'a ju caque tsouje de pari, é ben, l'an interdit sta tsimije, ma l'a ju mémo de conchelé, de conché, comme dijion déan, UDC que l'an portâ tsimije po defendre é zoueno patriote. É l'é chen que l'é a ch'étonâ, l'é que UDC l'a pri sta tsimije avoué flou di montagne por lo. É ba pe Zeneve l'a ju Céline Amaudruz é Yves Nidegger que l'an portâ sta tsimije po enréâ lo campagne po j'élection, votation fédérale. É poué su é réseaux sociaux l'a ju una groucha réaction émotionâo, comme d'abitude. É poué l'an di que ire una sorta de costume nationâo. Bon, choué, no chan prou que l'a pa una tradition onze é générâo de chen. É trouo bien comme un journaliste, oué, que fo un pou ri de chen, é porque pa un vouéo avoué de flou de montagne chu, po cachâ un pou sta imaze fran politique. É l'é comme di fa dama de USP que l'a gnun mechâzo politique deren sta tsimije. Caque réflexion chu to chen. É mondo anmo é bandire, é l'é chouin a ch'étonâ de chen. Dei pochu vère chen chu a tieua can l'a ion propojâ un drapo noué po é j'Arpitan, po é patejan tot ôto du Mont-Blanc. L'a jamé ju de j'étsanzo atan via que chen chu sti forum. Peut-être que l'é una réaction un pou chemple é automatique, ma que l'é deren a natura umena. L'é-t-i en rapô avoué noutro bejoin de no chentre choué, de no chentre en sécuritâ? Probablamen. I via da planeta é da sociétâ l'é adémei complicae. Can voué un dessinatô comme un Chappatte que l'é capablo de sintetizâ den ren qu'un dessin un'actualità complicae, é dzen anmon bien chen, i fé plejî d'aí caque tsouje que non pou controa. É bandide é jalon chon guéla i méima tsouja. Can non vi cacon que porte un costume, on a ilusion que non cha cui l'é sta dzen. Non cha prou que to chen que brille l'é pa d'ô. Ma bien de mondo chon chantefé de crére que to chen que brille l'é d'ô. I chan prou que che fan probablamen engoja, ma i anmon mio chen que de che fére de cacha-teite chou chen que l'é i verita. Bien de mondo tralon prou, l'an pa tan de condja é ouon pa pédre de ten. Ouon pa campana. Chen que trouon chouatiu di étre chemplo, dro, é porqué pa rebudzen, avoué de petite tsate ou tsen ou de poupon, de gamen que chon tamen bio é tamen dro. L'a troi de tsouje complicae chou a tera é non ou pa chemeua. É i via a no chouin l'é dja prou complicae denche. To pari égauamen trouo que no je fou no je vélé de pa troi réadzi vito. L'a bien de mondo que ouon no je manipoua en plache de no j'ensegné, de no je motra chen que l'é veré. Voarda un pou de distanse can non cha pa, en plache de chouta a resse. Chou l'é mio, trouo. Vajo tsaoina, fourni sti episodio avoué caque sinonimo po dere gamin ou piti gamin ou piti bosse. É ben, vo vade vére, l'a bien de sinonimo en patoué de Chavieje. Bona dzornia a tui é tanque un atre adzo. A revére. De baioste, bardaccio, bardencan, bordon, capisson, menontron, crapaud, bordzachon, botte sec, crapoton, gaminé, pétoflon, pétolé, boé, bordafla, bossette, botette, rebachou, reboon, boitette, felette, boitenne. L'é tote por ora.